Retournen sorti lo sa forum ki'n fer Abu Dhabi, petet ki mannyer ou leksperyans in ete e ki benefis ki sa ou'n vwar in anmennen pour Sesel? Bon, mon krwar ti en tre bon leksperyans. E nou'n pli enterese avek de aspe sa forum, e sa se konservasyon delo e lenerzi. Parey ou konn tre byen, delo, malgre ki lapli i tonm en kantite, nou annan difikilte pour anmas delo ki pou kapab reponn bezwen bann konsomater. E lannen pase, nou'n vwar dan Sid Mahé problenm lasesres ki'n arive, e sertennman nou pa le sa i kontinyen a lavenir. So, ki bann metod pour konserv delo in en keksoz ki nou'n port en kantite latansyon lo la. Me pour le moman, malerezman, ouswa menm erezman, solisyon pli imedya se desalinasyon. E dan sa direksyon, mon kapab dir ki nou'n fini secure kat plan desalinasyon pour Sid Mahé, ki pou fer ki a lavenir, ouswa pour sa bann prosen 5 a 10 an, nou pa pou ganny okenn problenm delo dan Sid Mahé ankor. Lenerzi, parey zot konnen, mon'n deza dir, pour nou kapab fer transformasyon ki nou anvi, fodre ki elektrisite i desann. E fodre ki nou vwar lafason ki nou prodwir elektrisite. Pour le moman, nou pe servi bokou HFO, bann fuel oil, e sa i kout nou bokou larzan. E nou pe rod bann mwayen ki mannyer pour prodwir elektrisite a en pri pli ba. I annan plizyer opsyon ozordi ki pe ganny eksplwate, parey solar energy, divan. Me tousala i vin avek li serten problenm. Lenerzi soler, ou annan problenm. Sesel en pe tro pti pour nou ase fotovoltaik pour kouver elektrisite pour Sesel an antye, baze lo son bezwen. E menm zafer i aplik pour divan, avek lafason ki divan. So, nou pe eksplor bann lezot metod, me finalman, mon krwar nou pou vin avek en sistenm petet en pe HFO, me osi soler. E ozordi, lavantaz, e enn keksoz ki nou'n vwar laba, se ki bann lenerzi soler i kapab ganny store sa elektrisite dan bann batri. E i nou plan pour konmans avek La Digue konman en legzanp, kot nou pou met lenerzi soler ki'n ganny store dan bann batri pour donn elektrisite La Digue. Apre sa, nou ava gete ki mannyer pour ale Praslin, e evantyelman Mahé, nou ava annan en konbinasyon sa trwa metod. Me evantyelman, nou bi se pour fer redwir pri elektrisite, pour ki Sesel li menm i ava vin pli bon marse. E i annan bokou keksoz, bann direksyon ki nou pe ale, parey AI, eksetera. Avek prodiksyon elektrisite ki nou annan ozordi, nou pe koz menm batri, pa batri, nou pe koz lo bis elektrik, definitivman i pa pou sifi e pou met tro bokou presyon lo nou grid. Ou'n koz lo lenerzi soler, ti annan sa plan pour fer sa solar panel la dan lagon Providence. Eski i en plan ki ou ankor pe mazin lo la, ouswa zot mazin lot landrwa? Well, parey ou konnen, sa se en plan ki'n fini ganny aprouve tou, donk mon menm krwar i pe konmanse, e i pou difisil pour nou arete a sa staz. Me se sa son problenm avek lenerzi soler, se ki lakantite fotovoltaik ki ou bezwen i kapab evantyelman defigir Sesel. E sa nou pa le i arive. E sa ki pe arive dan lagon, nou ava gete konman en legzanp, me selman sa ki mwan mon konnen, i pe kontinyen, malgre ki si nou ki ti la, nou pa ti pou permet en tel devlopman dan sa lagon. I annan petet bann lezot landrwa, me toultan i reprezant en challenge. Ozordi, bannla pe koz lo sistenm fotovoltaik dan lanmer li menm. Me parey ou konnen, nou lanmer pa en lanmer fasil, vannswet, annan gro laroul, eksetera. So, tousala i bann teknolozi ki nou pe swiv de pros pour gete kwa ki pou pli apropriye pour Sesel. E parey ou'n koz lo lenerzi divan osi tou, nou vwar i annan sa senk la, ou Plis, en pe plis ki sa. Apre mon krwar i annan de Ile du Port. Set an tou, wi. An tou. Eski nou pe servi li, sa bann lenerzi ki pe prodwi par divan, ouswa nou pa ankor kapab konmans servi? Bon, dernyen rapor ki nou'n gannyen ek PUC, i kler ki lakantite elektrisite ki pe ganny prodwi par sa bann windmills i minimal. OK? E Abu Dhabi ti pe al donn nou ankor kat, e nou'n dir ek zot non, nou pa pe proceed. Son kou pour enstale e mentenir avek kantite elektrisite ki nou pe gannyen, i pa vo lapenn. So, i pa en keksoz ki nou pou kontinyen ladan. E mon menm, mon'n sizere akoz nou pa tir sa bann windmill la, e gete ki mannyer nou kapab plis servi sa zil pour plis devlopman e pli bon prodiksyon elektrisite. Apard lenerzi, petet ki lezot bann keksoz ki petet on the sideline of the forum ki ou'n ganny sans koz lo la e ki pou anmenn benefis pour Sesel? Pour nou in plis sa de aspe ki nou'n konsantre lo la, lenerzi e konservasyon delo. I annan bann lezot keksoz ki i en landrwa kot dimoun i vin promouvwar bann nouvo teknolozi ki scalable, ki kapab sanz en kominote. Me pour nou, a sa staz, se le de keksoz ki enteres nou, se delo avek lenerzi. Mon kestyon in vini dan mon lespri la. Ti annan en proze en letan pour met solar panel lo bann lakaz Perseverance. E ti annan, mon krwar, en proze pilot ki ti fer, e ki ou panse lo, par egzanp, bann housing estate parey Perseverance e lezot landrwa pour bann dimoun kapab met solar panel lo zot lakaz pour zot kapab prodwi zot prop elektrisite? Eski sa i dan plan a lavenir pour ki bann dimoun i kapab fer sa, e pour fer ki pano soler osi, nou konnen i kout en pti pe ser, pour fer ki i kapab vin abordab pour dimoun kapab... En tre bon kestyon. Anfet, nou'n rod lasistans ek endividi, avek Gouvernman Abu Dhabi pour ed nou dan sa direksyon. Mon krwar i fer kantite sans letan ou pran kont ki dan Sesel i annan en kantite lakaz ki'n ganny konstri. E enn bann problenm petet ki pe arive, se ki kou pour met sa ti en pe o. Ti bezwen pran en loan, mon krwar, 250 000, apre rann, eksetera. E apre sa, teknolozi batri pa ti ankor ganny entrodwir. Mon krwar batri pou fer tou diferans, letan ou pou kapab store ou prop elektrisite ki ou'n prodwi e servi li. E i fer bokou sans pour nou al dan sa direksyon, e nou pou ale dan sa direksyon. E petet sa pou menm vin en requirement konstriksyon bann lakaz, ki omwen zot met en pano soler lo zot twa. Letan ou pe koz lo batri, i pou annan lakonpannyen ki pou fer vini sa bann batri, or? Wi. O wi, o wi. Ozordi i annan batri ki nou'n vwar pe ganny prodwi, par egzanp, par BYD, Build Your Dream, Lasin, ki kapab store lenerzi, en kantite megawat. So, teknolozi in avanse en kantite, e definitivman i ava en loportinite biznes pour okenn endividi ki pou enterese pour al dan sa direksyon. E pou fer bokou sans. Mon menm, mon'n met batri se mwan. Mon pa konnen si ou okouran, me i annan en ta, well, etid ki'n ganny fer lo itilizasyon AI, in the sense that en ta dimoun i dir i poz en danze avek lanvironnman, akoz sa bann data banks li menm, kot zot store sa AI, i servi delo pour li process, so, tou sa bann commands and what not. Eski petet zot pe pran sa an konsiderasyon, given ki zot pe bouz dan sa direksyon AI? O, definitivman, i en issue ki'n ganny leve. AI, mon krwar, is the future. E AI, parey ou konnen, preski tou nonm sen an, i annan son bon kote avek son move kote. Plizyer pei pe eksplwat bann nouvo lalwa ki pou met an plas pour fer sir ki ganny servi byen pour limanite. E avek li, parey mon pe dir, pa vin zis en kestyon delo, me osi elektrisite i vin en problenm. So, plis rezon akoz nou bezwen, si oule, konsolid nou kapasite delo e elektrisite. Starlink li menm, li in fer reprezantasyon isi, e DICT in ganny li ziskan Avril pour vin avek en keksoz konkret devan Cabinet on the way forward. Mon krwar i annan en volonte lo tou le de kote. Kestyon se, nou bezwen tonm dakor lo en metodolozi. Eski pou al avek en dezyenm konpannyen, eski pou vin li tousel, me pe enport, the end result, i bezwen ki kou kominikasyon internet i desann sibstansyelman dan Sesel, pour nou bann manrmay aprann lekol, pour tou keksoz. Ozordi, digitalization i lakle. E pour annan efficient government, ou bezwen annan sa ki nou apel smart government, ouswa e-governance. Mon pou al lo mon bann kestyon prezan. Nou koz lo gras prezidansyel ki donn bann prizonnyen, lekel sa bann prizonnyen ki'n gannyen, konbyen zot ki'n gannyen, e akoz sa ki zot in gannyen, akoz zot in gannyen sa gras prezidansyel e ki lofans ki zot ti'n ganny kondannen? Ok, premyerman, mon bezwen dir ki Prezidan li menm, li napa pouvwar pour donn en gras san rekomandasyon en board, en komite ki deal avek gras. E se sa komite ki'n fer plizyer rekomandasyon, e i annan trwa inisyalman: enn ti andan pour lofans drog, lot pour murder, e trwazyenm osi pour drug trafficking. E tou le trwa mon'n aksepte pirman lo rezon imaniter, e dan en lenstans, sa dimoun in ariv en staz son tretman kot i bezwen al aletranze, e nou'n sey diskit avek Lenn pour ki i mont avek lapolis, me lopital Lenn pa le tann sa ditou. So, i ti pou bezwen ganny en gras pour li kapab mont konman en free, en zonm lib, pour li kapab fer son loperasyon. Sa i pou bezwen koup son lipye, ouswa i pou bezwen mor, enn ant lede. E fodre pa ki nou oubliye ki sa msye ti dan prizon, anba custody lotorite prizon, savedir nou ki ti responsab pour son sekirite. Ozordi, rapor balistik ki'n retournen i montre ki bann bal fizi ki ti ganny servi, se egzakteman bann fizi ki ganny servi par Tim Ibou. So, sa i en lot envestigasyon ki pe arive. Dezyenm, i ti terminalman, i ankor terminalman malad. Nou pa krwar, mwan menm, mwan konman en dokter, mon apresye ki son kondisyon i pa reversible, e ki annan li de trwa mwan ankor pour li viv. E mwan, mon'n dir, oke, mon dakor ki petet i al pas son bann dernyen zour avek son fanmir. E trwazyenm ti pe ganny large an Fevriye, e li osi ti annan plizyer kondisyon ki nou'n santi petet i ti ava pli bon an deor avek son fanmir. Mon annan ankor de ki mon'n donn gras dernyerman, pirman akoz nou krwar i annan en lenzistis enorm ki'n ganny fer dan sa lenstans, e sa i konsern met bonm anler Grand Anse, e sa de dimoun in ganny gras, e bomaten mon'n rod konsey lo ki fason, si posib, pour nou kapab fer en retrial, pour ki sa ki responsab pour sa, finalman, i ava fer fas ek lazistis. Tro bokou lenzistis in arive pandan sa dernyen 5 an, e tro bokou dimoun inosan in ganny met dan kaso, dan prizon, zis akoz en dimoun pa ti kontan zot. Vwala. E i annan dimoun pe dir ki ou pe larg bann dimoun ki'n fer lofans drog, an menm tan ou pe lalit kont trafik drog, kont lizaz drog, ki dir i kontredir avek kanmarad. Non, nou pozisyon vizavi drog i enn ki ferm. Anefe, nou pe pran plizyer mezir pour nou lager kont demann e osi kont trafik. E kont demann, i en plan ki nou toultan annan la depi letan APDAR, me ki malerezman in ganny met de kote pandan dernyen 5 an, ki fer ozordi nou napa ni menm en sant reabilitasyon e napa en progranm reabilitasyon, tretman tanzib an plas. An sa ki konsern trafik, nou pe al pran ANB, son ekivalan, plis FCIU, ki fer bann envestigasyon dan bann krim relye bokou avek drog, e nou pou tir anba lapolis e met li anba lofis Prezidan direkteman avek zot prop lalwa, pour ki finalman nou ava kapab met an plas. Pli gro problenm drog ozordi, se non pa drog li menm, se koripsyon ki permet drog kontinyen egziste dan pei. Ozordi nou dan en sitiasyon kot annan zofisye lapolis ki pe vir trafiker. E si nou pa fer atansyon, byento nou pou vin en narco state si nou pa'n fini vin enn. So sa sitiasyon bezwen ganny ranverse imedyatman e nou reste ferm lo la. Sa dimoun ki involve dan drog, ki'n ganny large, parey mon'n dir, pirman lo rezon imaniter. Non pa pou li al kontinyen avek son biznes drog. E i kler konman en kondisyon son gras, se ki a okenn moman ki i ganny vwar pe involve dan trafik drog, i pou al fini son santans dan prizon. La konman nou pe koz lo size drog, konman Prezidan pei, ki ou panse lo legaliz recreational marijuana? Non, bon, nou gouvernman pa ankor pran en desizyon lo la. I pa en keksoz ki nou'n diskite, e parey ou konnen i en pwennvi ki tre divisive. Menm dan kominote Seselwa, i annan dimoun ki pour, i annan dimoun ki kont. Se bezwen annan en deba lo la. Si ou demann ek mwan, Patrick Herminie, sitwayen prive, dokter, mwan mon pa krwar dan legaliz recreational marijuana. Oke, me mon a met mon pwennvi devan, e nou ava ekoute ki bann lezot dimoun i annan pou dir. E apre, si neseser, sosyete Seselwa, swa atraver Lasanble, atraver referandom, i a pran en desizyon lo la. Nassim Onezime in retourn dan pei, akoz ki ti sipoze permisyon tanporer pour li retourn dan pei? Well, pour li kapab vin defann son case. Petet ou realize ki sa zafer Nassim i bokou pli konplike ki zot le fer nou krwar. E ki Nassim in kit pei, non pa lo en PI ki annan pou fer avek drog. Anefe, lo son PI napa nanryen. E ozordi nou war en sitiasyon drol ki'n leve, kot li pe pourswiv Komisyoner Polis pour kidnapping. E i annan en case ki'n ganny anmennen devan Lakour Afriken pour lazistis, ki gouvernman Sesel malerezman pa'n kapab fer okenn reprezantasyon, e par by default, Nassim in ganny son case. So i ava isi pour defann li. Akoz case Nassim i enn ki drol. Si zot ti annan levidans konkret ki ti en drug trafficker, Queen of the South, parey nou'n ganny dir, oke, ler zot ti aret li, ti napa okenn lese pour investigate li. E premye keksoz ki ti dwatet arive, se pran son telefonn e fer extraction lo la. Sa pa'n ganny fer, e kestyon se akoz. Akoz zot pa'n les li vin devan Lakour Sesel pour li fer fas avek lazistis? I annan rezon deryer sa, e nou swete avek son retour isi, tou sa bann keksoz ava vin okler. E tou dernyerman, i annan Msye Ramkalawan ki pe dir ki ou pe target li swivan ki ou'n pran desizyon pour fer rann son bann zarm, fer son bann bodyguard rann zarm, e pran transpor, e dir ki ou lavi an danze. Konmsi menas i sorti kot Msye Ramkalawan. Eski, ki mannyer ou... Non, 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 nou pozisyon i enn ki kler. Ki Msye Ramkalawan i bezwen konport li konman en former president, si i le ganny respe en former president. I pa kapab mars ek kamera deryer mwan partou, i pa kapab pran lakaz kot mon pe reste met lo Facebook, i pa kapab toulezour taye anba fake profile, senm tou sort kalite kalomni. Nou pa kapab war son bann bodyguard pe involve dan bann aktivite ki nou, nou konsidere pa neseserman totalman legal, e ki tou sa bann aksyon, enn, i pe anmenn disrespect par ekspre pour prezidan, e dezyenmman, i pe menas sekirite prezidan. Sirtou avek sa video ki'n fer sorti lo ki mannyer pour antre se mwan e ki mannyer pour sorti se mwan. Oke, e sa se en keksoz ki nou pe pran o serye, envestigasyon in konmanse ladan, e i annan en lanpler enternasyonal pour nou ariv lo ki mannyer sa in arive. E nou, nou'n konsidere, nou'n mazinen ki konman parti sa envestigasyon, i neseser ki nou pran zarm avek bann bodyguard Msye Ramkalawan. So sekirite, apartir ozordi, nou'n pran desizyon bomaten avek defans, se ki se larme ki pou responsab pour sekirite. Dan sa pei pou arete annan, sak fwa en prezidan i ale, i pran senk dimoun i anmenn ek li. Byento pou napa kontrol, e byento pou annan gang warfare. Oke, i annan zis en Commander-in-Chief, i annan zis en CDF, e se CDF ki pou allocate lekel ki pou al vey. En pe parey Lanmerik zot annan avek Secret Service, se en sistenm parey. Kot mwan, mon pa konnen ki la bann manmay ki vin veye. Toulezour mon war diferan zot ki vin veye kot mwan. Mon bezwen trust the process. Mon bezwen krwar dan CDF, ki pe anvoy bann marmay ki well trained, ki kapab fer travay. Mon pa kapab dir mon le sa enn, sa enn, sa enn, akoz i fer serten travay pour mwan. Sa pou fini enn fwa pour tou. E nou, nou pou deside, nou pou donn li sekirite arme, me ki pou ganny provided par Leta e par larme. Lo kestyon transpor, i ti'n dir sa, i ler pour transpor fer son, konman i apel sa, son maintenance routine. E nou pa pran transpor avek li, nou'n ofer li en lot transpor. Ki en transpor ki dayer ki ti ek li, en RAV4 ki nou'n donn li, e li in refize pran. E apre, i tay lo YouTube, i dir pe ganny viktimize, etsetera. I fer bann keksoz, zot swiv mon madanm partou, menm mon zanfan zot swiv, apre zot poste dan zot group lo WhatsApp. Sa bann zafer pou bezwen arete. Oke? Prezidan Faure pa ti fer sa avek li, Prezidan Michel pa ti fer sa avek Bernard. Oke? E li osi bezwen aksepte in perdi eleksyon, e pou bezwen esper 2030, 2030, pour li rekonteste, si i konteste. Menm sa bann zafer koudeta 2027, 2028, sa osi nou pe konmans lanket ladan, pour nou gete kot zot sorti. E ozordi bomaten, nou'n aret enn son bodyguard ki menas en koudeta e ki nou pou deal avek li anba lalwa militer. Ziska konbyen letan ki en former president i sipoze ganny sekirite, parey ou dir la i pou ganny? Ziska ler i former president, ziska ler i mor. Ziska ler i mor. Ziska ler i mor. Eski former Prezidan Danny Faure i ankor annan? Prezidan Danny Faure i annan, Prezidan Michel i annan, e Prezidan Ramkalawan osi pou gannyen. Parey lezot prezidan, parey ek mwan, kot larme ava deploy solda kot li. Oke. Alafen sa video ki'n fer lo rezo sosyal, ansyen prezidan, i ti pe fer atansyon sa bann aksyon ki ou pe pran, ou gouvernman pe pran kont li. Bokou dimoun pe demann en kestyon. Eski nou kapab viv dan en pei kot en dimoun pe menas en popilasyon an antye? Popilasyon pe viv under threat. Non, be se sa pli gro problenm, se ki pe ganny difikilte pour aksepte sa defet, e konsekaman, i pe senm bokou laenn dan Sesel. E nou konnen sa bann fake profile, sa bann anonymous, i leve tou le bomaten, i rakont zistwar ki mon pe pey R10 milyon pour, koman pe reste Eden, kan gouvernman Sesel pa pey en sou, gouvernman Sesel pa pey en sou pour renovasyon mon lakaz. E tou sa la bann rimer ki le kree en lanmertim. E si nou les li ale, byento, byento, tre byento, Sesel pou fini parey Rwanda, kot 1 milyon dimoun ti mor apre propagann en radyo. Oke? E sa pa kapab kontinyen. I pa pou kapab kontinyen. E nou, nou pou etablir lekel ki pa deryer tou sa bann fake profile, nou sispekte lekel, nou pe fer tou demars la pour etablir lekel, e nou pou pran aksyon lazistis kont sa endividi ouswa sa group endividi. Mon zis le retourn lo keksoz ki ou'n dir, zot in aret enn son bodyguard bomaten ki ti pe threat pour fer koudeta? Yes. Oke. Nou pran dernyen kestyon. Wi. Ti kou. La ki nou fer sa komisyon, I mean, sa board of inquiry lo lenportasyon zarm, piske ki son nesesite, e wi, ki son nesesite? Nou lentelizans i montre nou ki i annan en kantite zarm deor, ilegal. E nou bezwen pran aksyon neseser pour netway sa pei. Nou pa kapab annan tou bann pti group ek en fizi, ek en AK-47 partou. So nou le etabli enn fwa pour tou, eski i annan bann armory, bann swadizan armory legal ki an deor kan militer. Nou le osi, enn fwa pour tou, etabli, e nou fer deklarasyon byento, lo tou dimoun ki annan fizi, lekel ki annan fizi legalman, e bann ki ilegalman pou rann sa bann fizi. Oke? Nou le osi etabli ki mannyer nou annan sis mersener antre dan Sesel, kot zot in ganny fizi, kot nou pe ale. Sa pei pa en repiblik bannann. Sis Angle ki lo vakans, napa travay, sa lo dole, zis zot vini pran avyon, desann Sesel, zot pran fizi, al fouy dan lakaz dimoun. Sa pa arive dan en pei souvren kot i annan lord. Oke, sa arive dan bann repiblik bannann dan sant Lafrik. E se pour sa rezon ki nou, nou pe fer sir ki sa pa repet ankor. E envestigasyon pou ganny fer. Nou'n vwar ki ACCS i pe taye, i pe antre ladan. Sa ka zarm napa nanryen pou fer avek ACCS, i annan pou fer avek Attorney General. Oke? Me i annan rezon akoz sa pe arive. E sa envestigasyon ki pe ganny fer pou montre akoz, lekel ki deryer bann envestigasyon lo zarm, etsetera. En pake manboulou ki'n arive pandan dernyen 5 an, e nou ekspekte ki sa envestigasyon i ava met o kler, pour ki lepep Seselwa i ava vwar tou keksoz. E ozordi ouswa demen, mon krwar ki Sef Ziz pe al donn en ruling lo si pou annan en stay lo sa proceeding zarm ki pe arive, ouswa non. Nou ava espere ki li i annan pou dir. Me nou, parey nou'n vwar bomaten, nou'n fer sermantasyon e nou pe proceed anba lalwa avek lotorite ki Commander in Chief i annan pou fer en envestigasyon e etablir bann fe. Nou pa vin ziz dimoun or whatever, me etablir bann fe. Ou pou osi donn en amnesti pour bann dimoun rann zarm, ki mannyer i pou... Nou pou, nou pou donn en amnesti pour dimoun rann zarm, e apre sa nou pou crack down. Nou pou crack down seryezman. Thank you very much, Mr. President. Mersi.